يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. Къуй Аллагьса кьабулрай чна ийизвай ибадатар, хуьзвай сивер. Аллагьса багъишрай чна ийизвай гунагьар, жи диде-бубайриз, стхайриз, вахариз, вири муъмин стхайриз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. КапӀзавайбур капӀунал мягькемарай, гьавурал капӀдизвайбурузни Аллагьса вичи кьисметрай. Гьуьрметлу мусурманар, ингье Рамазан варз куьтягь жезва. Рамазан варз, Рамазан вацран дережа чир хьана лугьузва Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام: зи умматдиз, абуруз кӀанзава вири йис Рамазан варз хьтин акъатун. Рамазан вацра ахъанвай сив, эгер инсандиз лугьузва, цел йисуз хъхьитӀани лугьузва, Рамазан вацра хвенвай хьтин сивин дережа жезвач лугьузва. ГьакӀ Рамазан варз гьахьтин еке дережа авай варз я. Рамазан варз куьтягь жезвай чӀавуз чилер, цавар ишезва лугьузва. ТӀа лагьайтӀа Рамазан вацра Аллагьса жегьеннемдин ракӀарар кӀевнава, женнетдин ракӀарарни ахъанва, Рамазан вацра Аллагьса вичин регьимар къузва. ГьакӀ алама йикъара хьайитӀани, чна Аллагьсаз дуьздаказ, Аллагь рази жезвайвал къуллугъна кӀанзава. Къуй Аллагьса вичи чаз нусрет гурай, я Рабби Аллагь. Рамазан варз куьтягь жезвай чӀавуз чаз виридаз чизва сивин зеэр гузвай фитру закат. Фитру закат сикав Аллагьса геда за ихтилат, иншаллагь. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин гьадисда лугьузва хьи: صوم رمضان معلق بين السماء والأرض لا يرفع إلا بزكاة الفطر. Рамазан вацра хвенвай сивер лугьузва чилерални цаварал араз амукьзаваз лугьузва. Гьатта лугьузва хьи, инсанза закатуль-фитр галкӀ лугьуз, Аллагьса кьабулзава лугьузва. Яни Аллагьса инсанри хуьзвай сивер закатуль-фитр гурдаз абур кьабулзавач. Закатуль-фитр галкӀ лугьуз, ахпа лугьуз абур кьабулзава лугьузва. Пайгъамбарзан гьадисда عليه الصلاة والسلام гьакӀ лугьузва. Закатуль-фитр, сивин зеэр, им жи умматзан хасиятрикай са хасият. Яни Аллагьса мата умматриз ганвай туш, тек са жи умматдиз ганвай. Вучни ферз я гьар са инсандиз, гьар са мусурмандиз. Гьам гъвечӀиз хьана, гьам чӀехиз хьана, гьам чириндаз даже, гьа, закатуль-фитр гьадазни ферз жезва. Закатуль-фитр ферз хьанваз я гьижрадин кьвед лагьай йисуз. Закатуль-фитр им лугьузва, кафарат лугьузва инсанза сив хуьзвай чӀавуз, сивяй акъатзавай чӀуру ихтилатар, маса герек авачир кӀвалахрикай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: صدقة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث. رواه أبو داود. Садакьа лугьузва, яни фитру закат, сивин зеэр. Амма михьивай лугьузва сив хуьзвайдаз, من اللغو, гьа ийизвай лагълаврикай, яни хийир авачир, са чӀавузни герек авачир ихтилатрикай ва нагьакьан гафарикай. Ва гьакӀадни, رفقا للفقراء في يوم الفطر كما في خبر. Ва гьакӀадни лугьузва хьи, Пайгъамбарзан гьадисда лугьузвайвал, кесибриз лугьузва, амма куьмек лугьузва. Гьадисда лугьузва хьи, أغنوهم عن ذل السؤال في هذا اليوم. Чуьне лугьузва, абур хихай лугьузва тӀалабуникай, гьи йикъаз. Яни тӀалабуникай лагьай гаф я, агакьиз экъуьникай, кесибар хихай лугьузва сувар йикъаз. Акал жезмай кьадар закатуль-фитр вахтунда акъудна кӀанзава. Закатуль-фитрзан вахтни Рамазан вацран сифте кьилелай гайитӀа ихтияр аваз я, адан эвел гьамай. Яни эгер къе Рамазан варз алукьнаватӀа, инсанзавай уьлукмаз закатуль-фитр гузвай ихтияр ава. Амма адан эхирни этизва закатуль-фитрзан сив хуьн суваран эхирзаз. Ан кьулухъ уже къаза жезва. Виридалайни хъсан кӀвалах сив хуьн, амма сувар кпӀун уьлукмаз гун. Виридалайни хъсан кӀвалах. Амма чна сувар капӀ михьи са кӀус геж авун, сувар кпӀун вахт алукьзаваз я рагъ акъатайдалай кьулухъ. Акал жезмай кьадар гьа рагъ акъатирдаз закатуль-фитр гана кӀанзава. Ан кьулухъ, фикир лугьун, специально эгер таз хьайитӀа закатуль-фитр геж гуз лагьана, ам гьарам я. Закатуль-фитр гьар са инсанзал, инал чна лагьайвал, гьар са инсанзал ферзи важиби. Месела, кӀвалин иесиз гана кӀанзава, вичиниз нафакьа гана кӀанзава гьадлагь. Эгер кӀвалин иеси бай ятӀа, баз гана кӀанзава вичин аялрилайни вичин хизанзлай. Виридалай вичиниз тӀуьн гун лазим ятӀа, гьадлагь виридалайни гана кӀанзава. Эгер лукӀар аватӀа, эгер мугьман аватӀа вичин кӀвале, ва эгер вичиз нуькер хъувунватӀа пул гузвай, месела, гьадлагьни гьада закатуль-фитр гана кӀанзава. ويشترط لوجوبها, закатуль-фитр ферз хьун патал фикьтин шартӀар ава. Сад лагьайди ислам, яни мусурман хьун кӀанзава, кафирзаз закатуль-фитр туш, къвезвач. وإدراك جزء من رمضان وجزء من شوال. Ва гьакӀадни закатуль-фитр ферз хьун патал анда са кӀус Рамазан вацракайни гьалтна кӀанзава, ва Рамазан варз алатайла Шаввал вацракайни гьалтна кӀанзава. Яни кьве вацракайни индал гьалтна кӀанзава. فتخرج عمن مات بعد الغروب دون من ولد بعده. Инсанза закат акъудзава, не Рамазан варз, месела, къе куьтягь хьана рагъ акӀал кьулухъ са, эгер инсан рагьметдиз фенатӀа, гьадлагьни закат акъудзава. Ва фима Рамазан варз куьтягь хьана, эгер рагъ акӀал кьулухъ са ханвай дидедиз, адалай закат акъудзавач. Инал чна лагьайвал, ويستحب إخراجها قبل صلاة العيد ويجوز من أول الشهر. Ктабда кхьенва хьи, хъсан яз гьисабзава, яни желательно яз гьисабзава, закатуль-фитр акъудун сувар кпӀун уьлуькмаз. Ну, жезва а инсанзавай сифте варз алукьун кӀулухъни. Са уьзуьрни авачиз, инал чна лагьайвал, са уьзуьрни авачиз инсанзаз закатуль-фитр яргъаз ийиз ихтияр авач. Ва закатуль-фитрни гузвайди я вун фина аватӀа. Месела, эгер вун Махачкъалаза аваз рагъ акӀанатӀа, йиф гьана акъуднатӀа, вуна гьана гана кӀанзава закатуль-фитр. Эгер вун хире аваз, эгер йиф акъуднатӀа, хире гана кӀанзава. Эгер Москваза аваз хьайитӀа, гьа касди гьа Москваза гана кӀанзава. Инсан фина аватӀа, фина акъудзаватӀа гьа вахт, рекье аваз хьайитӀа, гьана рекье акъудна кӀанзава. АкӀ хьайила жезмай кьадар уьлуькмаз акъудайтӀани жезва. Эгер вун къе рекьиз экъечӀзаватӀа, вун къе гьи закатуль-фитр гана фейитӀани жезва. Чна и меслягьатни мискӀинза закатуль-фитр кьабулзава, къилни къачузва, Аллагьди гайитӀа, ва гьа инсанзаз гьазурдаказ уже гьанал эцигзава, шумуд касдилай гузватӀа, вад касдилай гузватӀа, 10 касдилай гузватӀа, абуруз инал гьазурна эцигзава. Ни закат уьлуькмаз гуз кӀанзаватӀа, гьа суварин кпӀунал гуз кӀанзаватӀа, адаз закат уьлуькмаз акъудзавай ихтияр ава. Къуй Аллагьди чна гузвай закатар, сивин зеэрар Аллагьди кьабулрай. Закат гузвай чӀавузни ният и жуьре ийизва: ният авуна за зал фарз тир Рамазан варз куьтягь хьайи гьакъинзал, я тахьайтӀа Рамазан вацран гьакъинзал сивин зеэр гузва Аллагь патал. Инсанзаз жи мазгьабза виридалайни хъсан кӀвалах закат гун къилиз. Яни инсанри пара вуч ишлемишзаватӀа тӀуьниз, гьадалай гузвай закат. Жи халкь, жи жамаатза ва гьакӀадни чи яшамиш жезвай чкадиза виридалайни пара ишлемишзавай тӀуьниз фу я. Фу ийизвай къилик я. ГьакӀ хьайила къил гун жи мазгьабза хъсан яз къалурзава. Эгер инсанзаз, месела, къе, амма пулни гуз кӀанзаватӀа, адаз виридалайни хъсан кӀвалах, жи алимри лугьузвайвал, пулни гун, къилни гун. Виридалайни хъсан кӀвалах. Эгер гьакӀ инсанзаз пул гуз кӀанзаватӀа, адавай жезва Абу Гьанифа мазгьабза къачуна, Абу Гьанифа мазгьаб, Абу Гьанифазан гафарал ссылаться хьана, гьадан гафарал пул гайтӀани жезва. Абу Гьанифа мазгьабза закатдин кьадар 3 килони 900 грамм я. А жи мазгьабза са инсанзалай гузвай къил има 2 килони 700 грамм. Са инсанзалай, гьар са инсанзалай гьа кьадар гана кӀанзава. Инсанза эгер Рамазан вацра са себебни авачиз сивер ахъанватӀа, ада гьар са сивигъни кафарат гузва 1 муд. Яни са мефевай къил, гьадалай, яни сагьзлай гъейри, и 2 килони 700-дилай гъейри, мадни гьар са мефевай къил ада ахъанвай сивигъ гьаманахъ гузва. Къуй Аллагьди кьабулрай чна гузвай сивин зеэрар. Суварар мус алакьзаватӀа гьал дуьздаказ чизвач, мумкин, 28-даз хьана, мумкин, 29-даз хьана, мумкин, я тахьайтӀа выходнойзни хьана, амма Аллагьдиз хъсан чиз. ГьакӀ хьайила, чун хабарар кьаз, сурадар ийиз хьухь, Аллагьдиз гайитӀа суварар хьайила, чна виридаз хабарни гуз, иншаллагь. Суварин капӀ Аллагьдиз гайитӀа чна гьа ийизва 8-дан зураз. 8-дан зураз, иншаллагь, чун вири кӀватӀ жеза, и Аллагьдиз гайитӀа чна суварин капӀни гьа ийизва гьа чӀавуз. МискӀиндиз татанвайбурузни, тахьайтӀа патарихъай хтизвайбурузни вахтунда хабар це, кпӀуниз геж тежезвайвал. Гила чвез виридаз хабар ава, гьи сятда телевизоррални къалурзава, новостьрални лугьузва, фикӀад кафирри, фикӀад чагьудри мусурманраз гьужум авунватӀа, мусурманар фикӀад рекьизватӀа Палестинада. ГьакӀ хьайила чна чавай жезвай кӀвалах, виридалайни хъсан кӀвалах има дуьа я. Ма чавай фена абуруз куьмек ийиз, вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, гьадисда лугьузвайвал, ктабра кхьенвайвал, чна мусурман стхадиз куьмекни кӀанзава. Ва мусурман стхадиз, маса мусурман стхадиз кьилел са кӀвалах атайла, ам вичин кьилел атанвай хьтин, гьахьтин гъам-хажалат агакьна кӀанзаватӀа, лагьайтӀа Пайгъамбарзан гьадис лугьузва хьи: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Мусурман, лугьузва, муъмин кас муъмин касдиз, яни Аллагьдиз инанмиш хьанвай касар, абур, лугьузва, са кӀвал хьтин, лугьузва, са кирпичдиз маса кирпич кьазва. Яни гьа жуьре, эгер, лугьузва, са органдиз, инсандиз нахуш хьанватӀа, фикӀад маса бедендиз гьам тал цавузватӀа, гьа жуьре хьана кӀанзава муъминар. Фин аваз кӀантӀа, нихьарай кӀантӀа, хире аваз хьи, а муъмин кас кӀантӀа, яргъа аваз хьи, чаз вири мусурманар сад хьана кӀанзава ва абурун тал чна цавуна кӀанзава. ГьакӀ хьайила фонд аваз я «Инсан» лугьузвай, жуьмя мискӀинда патав аваз я а фондни, Махачкъалада, гьабур объявитьнава, кӀватӀ ая лагьанва жезвай кьадар мусурман стхайривай чпи фин кьадар жезватӀа пулар, а пулар чпи агакьарзава, лугьузва, а Палестинадиз куьмек яз. ГьакӀ хьайила чна инал эцигнава ящик, ни вичин гъилихъ вуч галатӀа, Аллагь патал мусурман стхайриз Палестинада авайбуруз куьмек ийиз жаваб садакьа гуз жезва. Ва жезмай кьадар дуьаярни рикӀелай алудмир, Аллагьса куьмекан патиз дуьаяр ая. Къуй Аллагьса жи дуьаяр, виридан дуьаяр кьабулрай, я Аллагь. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليه وسلم. ذاك الذي، ذاك الذي، رب العلا